Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Санҗан Нәрҗин Светлана. Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева хальмг келн улсин тууврин 80 җилд нерәдгдсн керг-үүлдврмүдин белдврт давулгдсн көдлмшин сүүрт орлцв. Хургт Элстд болн района муниципальн негдлцәр эн өдрт нерәдгдсн керг-үүлдврмүдин тускар күүндвр давв. Аркадий Манджиевин «Калмычка» опер, «Араш» наадн, «Прерванный вальс» хореографическ наад үзүлгдхмн. «Таңһчин 13 җил, 13 өдр» марһан, регионмуд дунд давдг «Репрессированные, но не сломленные» фестиваль, таңһчин дунд сурһулин заведеньст, музей болн бичкдүдт акц, тематическ кичәлмүд, «Санл цагас даву» дегтрмүдин һәәхүлмүд давхмн. Хальмгин правительствин дөңгәр «Депортация в судьбах депортированных народов» номин дамшлтын конференц болхмн. Энүнд номин үүлдәчнр болн баһ наста номтнр орлцхмн. Селвлцәнә ашар күцәх даалһврмуд батлгдв, энүнә күцлнь шалһгдхмн. Арсанца радн давулҗанавидн. Хальмгин премьер-министр Элстд «Молодёжный» микрорайона комплексн тосхлтын инфраструктурин төсв күцәх сүүр давулв. 2022-гч җилд микрорайона меҗә темдглһнә төсв батлгдсмн. Эн җил эн цагин школ федеральн төсвәр, 600 сурһульчнр багтдг школ эклҗ тосхгдхмн. 2024-гч җилд школ эдлврт орхмн гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зарлҗана. Микрорайона комплексн тосхлт күцәхин төлә инженерн сеть бүрдәлһнә көдлмш төгсчәнә. Эннь усар, газар, электр күчәр тетклһнә керг. Ноха сарла подрядн организац көдлмшән эклхмн. Таңһчд шунмһа кевәр гер бәрлһнә керг делгрҗәнә, инфраструктур делгрүллһнә керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Сурһулин чинр өөдлүллһн, бичкдүдт сән таал тогталһн таңһчин правительствин түрүнд күцәх көдлмш болҗана. Региона премьер-министр Цуг Әрәсән эрдм-сурһулин профсоюзин Хальмг Таңһчин организацин ахлач Антонина Коокуевала харһв. Харһлтын йовудт организацин үүлдврин сурврмуд, таңһчин эрдм-сурһулин систем дөңнлһнә сурврмуд босхгдв. Онц оньг иргнмүдин обществин делгрлһнд орлцҗах правительствин биш, коммерческ биш организацмудт субсидь йилһлһнә марһаст күрггдв. 2021-гч җиләс авн правительствин дөңгәр «Путь к здоровью» 6000 арслң мөңгнә төсв күцәгдв. Таңһчин һурвн школмудт багшнрин төлә амрлһна орм бүрдәгдв, энүнд цуг седкл ухани талмҗд туста оборудовань бәәнә. Эн җил таңһчин профсоюз НКО-н субсидин марһанд диилҗ, һаха сарин дунд сурһулин көдлмшин дунд «Уралан» нерәдлһтә таңһчин спартакиад давулхмн. Харһлтын йовудт Антонина Коокуева коммерческ биш организацмудт дөң күргснд Хальмгин правительствд, Әрәсән эрдм-сурһулин болн номин көдләчнрин профессиональн ниицәнә эрдм-сурһулин көдләчнрт болн эн системд сурчах улст сән дөң күргҗәхд премьер-министрт ханлт бәрүлҗ өгв. Усар тетклһнә төрәр оньдин көдлдг телефоһар җиңнүлҗ болҗана. Элстин администрац болн «Бидн хамдан» төсвин волонтермуд оперативн штаб бүрдәв. Бәәрн әмтн җиңнүлҗ, эврә гермүдин, уульнцин усар тетклһиг, ус зөөдг машидин зура бас медҗ чадҗана. Һаң халун болсн учрар ус өглһиг баһрулҗ, ноха сарин 7-нас авн зура тогтагдсмн. Элстин водоканалын көдләчнр өдгә цагт усна сурулҗнас ки һарһҗана. Һаң халун болсн учрар усн икәр олзлгдҗана. Эн учрар усн күртҗәхш, усна дарлт баһрҗана. Балһсна усна сурулҗн 80 процентнь хуучн. Тиигәд усна дарлтыг икдүлҗ болҗахш гиҗ балһсна администрац зәңглҗәнә. Усар күцц теткх күртл Аральская, Сахалинская, Привольная, Строительная, Веткаловой, Демьяновская, Автомобилистов, Номинханова, Спортивный проезд, Кирбазарная, Скрипкина, Шапшукова болн хаҗуд бәәх проездмудт усиг машиһәр зөөхмн. Өдгә цагт усн өрүн 11 часас авн 13 час күртл, 18 часас авн 22 час күртл зөөгдҗәнә. Элстд хальмг тосхачнриг йөрәв. Балһсна тосхлтын компаньс цаг дахҗ, сән күцәмҗд күрч йовна. Шин объектмуд, гермүд болн производственн бәәрн делгрлтин темдг болҗана. Ода көдлҗәх улст, ведомствин болн предприятьмудин ветеранмудт профессиональн байр угтҗ, белгүд болн ачлврмуд бәрүлҗ өггдв. Элст балһснд күргсн тус темдглҗ, тосхлтын отраслин ветеран Пантелей Цухникиди болн Сергей Шалаев ачлгдв. Балһсна күндллһнә һашг Хальмгин Олна палатын гешүн Елизавета Болдырева авв. Әрәсән ФМБА-н эмчнр Хальмгур дәкәд нег ирхмн. Эдн таңһчин уйн наста бичкдүдин эрүл-мендин шинҗллт кехмн. Федеральн эмчин-биологин агентствин көдләчнр ноха сарин 21-нәс авн ноха сарин 25 күртл бичкдүдиг болн уйн наста баһчудыг хәләхмн. Түрүнд тоод бәәх болн ахр кемд эмнлһ керглҗәх улст оньг тусхагдхмн. Энүнә төлә эмнҗәх эмчәс таңһчин бичкдүдин эмчин цутхлңд йовулҗах цаас авхмн. Эс гиҗ участков педиатрас цаас бас авч болҗана. Зуралсар 10 шаху эмчнр бичкдүдиг хәләхмн. Эдн дунд отоларинголог, травматолог-ортопед, гастроэнтеролог, бичкдүдин онколог, хирург, уролог-андролог, аллерголог-иммунолог, ультразвукин шинҗләч, невролог эмчнр ирхмн. Хальмгин арһлач Цуг Әрәсән креативн урдкчнрин марһанд диилв. Орн-нутгин 76 регионмудас күскн дурар арһлачнр эн марһанд орлцв. «Цифровая Калмыкия» IT-кластерин һардач Аркадий Муниев 10 дииләчнрин тоод орв. Эн җилин чилгч күртл арһлачнр очн сурһуль креативн индустрин нүүрт йовх Москва, Ульяновск, Тюмень, Красноярск балһсдт сурһуль дасхмн. Балһсн болһнд дөрвн өдр сурһуль интенсив креатив индустрин экспертнрлә давхмн. Дөрвн сарин эргцд орлцачнрт дамшлтта сурһмҗлачнр дөң болхмн. Марһана ашар орлцачнр креативн урдкчнрин профиль бүрдәҗ, хүврлтин зура тогтаҗ, энүг эклҗ күцәхмн. «Цергч» цергә-спортивн белдврин цутхлң «Героймудын цаг» һурвдгч онц селгә тосчана. Хальмгин бичкдүд цергә-төрскнч селгәнд орлцхар Волгоградск областьд бәәх Гуля Королеван нертә зуна лагерьт ирв. Тогтсн авъясар эдн энд 21 өдр цутхлңгин дамшлтта инструктормудын һардврт давулхмн. Орлцачнр цергә-тактическ ул медрл, инженерн-саперн керг, тактическ медицин, хадг болн нань чигн эрдм дасхмн. Көвүд-күүкдиг нааддг марһас, дискотекмуд, үүдәлтин керг-үүлдврмүд күләҗәнә. Лагерьт өдрт тав дәкҗ шимтә хот эдлҗ, дамшлтта вожатнрин болн инструктормудын медрл цаган давулхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.